De ndi kandake ncau na lo dong karo. Ku longa. Ita ke bensi ta ake ke. De biasa kaina wara ta ake. Na bo ta ake ku ndi hengga kai sade. Ake ke ru'u ba au? Ru'u ba oto sola. Wati loa Honda? Wati loa, na made Honda. Tabe hengga ku bensi re? Hanu lenga e, mboto kangampu lenga e. Ana ina e, wa'ura pili dai ku e. Wati wara poda ni mina Honda ke. Ede sinci de, bune ai doro. Wa'a paksa ku Honda Abi. De mori Abi ndi isi poda bensi Honda. Honda gaga mpoa. Tabau kone isi bensi pahu ra ma dapi e. Sepe ba ku jonggo kai mina ke. Ina, mada sepe mina siporo e. Sola, sola, sola jayo. Mada mau kena sakiti e. Mati puni ku coba e. Tau ku bensi di anu, sade. Hengga sade. Ku longa. Ita ke bensi ta ake ke. De biasa kaina wara ta ake. Na bo ta ake ku ndi hengga kai sade tau kai mina ke. De tabe ku ndi tau kai ba nahu ke? De tabe ku ndi tau kai mina Honda dou ke? De na karingu poda ka nahu Honda ke. De biasa nahu ta tena no. Kadang ibu bai bade kana isi ba hengga sade si. Kombi ncara ra ndawi dou Honda ke. Tabe ku ndi kombi. Ndake doho ke. Taho randa salalo doho pom bensin ke. Ndi kambali pu mina doho ake. Ina, o Ina, mada ma kambali bensi. Wati ndadi weha e. Mada ma hanu, ku isi ma do aka. Makasih nae. Kata lalo kau. Ala. Batu ade e. Bune cara ke? Randa ba Honda ke si. Honda Suntani, bune randa ma timba sahe ake si. Ani imai Honda dou e. Ala. Anu rara. Ma randa Honda. De ndi kandake ncau na lo dong karo. Hah? Oh. Ka hompa e. Alae, sana nawa e. Wati wara cou pata ndi imbi kai nahu ndi ma hengga sade Honda tu. Ana ina e, wa'ura pili dai ku e. Alae. Ana ina, de pili, wa'ura pili kone endai. Wa'ura dalik dong kai. Tumba dong kai. Alae, kana bune de? Woha toro na e si lampa kai e. Aina rojo ba ma lampa ra lao. Ente do'o ra isai ke. Wa'ura raka pom ke. Oke, pom ndi isi kai e. Sa'a, sa'a, sa'a. Ata kaka. Ka loa ja ku isi kai bensi ke. Pepe. Ka lao sodi ku dou ta ede ngga e. Tapi iyo na ngoa pa dou ta ede ngga. Alae. Te hompa e. Ku do'o aka ndi randa na Honda. Kota para ku ndi mada. Cara nampa tu ma rasa dou e. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia kundahi dou e. Assalamualaikum. Abang, bune ta ka? Wara loa dibantu ya? Ne'e raho isi e. Iya, Pak, bune? Anu, wa'ura mpoi bensi, si bune isi bensi. Ala, Bang, banyak maaf, Bang. Aka dei isi kai Honda, Bang. Ake dei isi kai oli doho ake dei. Ne'e weli oli ta ro bune? Mina, mina. Mina ta aka dei ka, Bang. Aka dei ka mina. Ne'e isi ta aka? Iyo ta, dou jaga mina. Ne'e isi oli ta ake dei ke. Oh, iya. Iya. Da bade, iyo ta. Aka dei lalo ta? Iya. Da bade. Iyo ta. Aka ku isi kai bensi pala. Isi ku bela do aka. Aka ma kosong. Ta randa ndiha dou ta randa. Assalamualaikum. Salam lenga e. Ya, buda, Kak, tolu kilo. Ra randa Honda e. Hanu, ne'e isi mina Honda e. Wati loa ndi isi kai bensi ta ake ke. Isi kai mina oto sola. Honda tiwara mina e, wa'ura mpoi isi mina ke. Iyo, wati loa isi kai sola. Bensi ku Honda ke, wati loa isi sola. Berarti sama lah ni, na? Wati samana ni. Sura loa na rai e. Isi ta ake. Sabae aka ku isi kai Honda re, lain ma ake. Ake ke ru'u ba au? Ru'u ba oto sola. Wati loa ba Honda? Wati loa, na made Honda. Mina itu mena elir tia Honda nahu, nggomi e. Ede, ngoa akan wa'u re ni. Ala pala bede laba. Ti fiki mena ma randa da wa'a kami. Karingu lir nawa aka dei ni, nggomi. Karingu si tu kali nahu ma isi bensi. Sa wa'ura wedo atu aka doho e. Om ndadi ncara nahu, ede pusi ede rawi doho e. Ta ina e. Batu ja ade ka nahu ke. Tabe ku ndi hengga kai sade Honda dou ke? Pusi nahu ke. Raho pa bantu ta sia doho re. Mata kero. Kayak gini. De, sambil hanu ni. Iyo. Tabe hengga perlu tangki ya? Hanu lenga e, mboto kangampu lenga e. Ra randa mada, mai ti loa ku hengga si sade Honda re. Kambe laina Honda ndai ita kombi ni? Honda sepe, Honda Abi ndai e. Hah? Nanti apa ta kana bolo ka? Ndake ku cara ba hengga re ta. Oh. Te moda ja pala ni. Iyo. Tabe si isi bune ta? Isi pu mina re. Iya, isi bune. Lembo ade re. Terima kasih banyak, ya. Sama-sama. Loa ja ka mori wali, Bro. Kombi ja ka pula wali. Iya, na. Ake ti loa kapu wali, de mula wa'a ja Honda ke. Nah, iya. Mantan tahu ya wali re. Iya, makasih lenga. Iya, nah, iya. Mari. Babon sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.